Rumi, kita pernah berjanji, jika kita berpisah, tempat ini yang akan membuat kita kembali. Tapi itu dulu, Bilal. Semua sudah berubah. Karena saya sudah temukan kebahagiaanku kembali. Terus, bagaimana dengan perasaanku? Sudah, Bilal. Biarkan saya mencintaimu dengan caraku. Bilal! Bilal! Mak, mau ke mana lagi itu? Baten keluar rumah. Ada anakmu. Pikir ki itu. Apa saya mau dapat tinggal di rumah? Urus mi urusanmu. Kalau mau ko berubah, terlambat ko. Weh, mana Mak? Mak! Sun! Kemarin saya ke muara, tapi kamu tidak ada. Apa kamu sengaja menghindar? Atau pelan-pelan kamu mau lupa? Oi Bilal, fokus ko, Cak. Jangko begini carana. Saya ini mau ikut sama kau. Kalau ko pusing, bagaimana mi saya? Cak, biarkan mi dia dulu jalani prosesnya. Hidup ini butuh proses, Cak. Tidak ada yang instan. Weh, kau berdua. Kau tidak bisa ko sabar? Pergi mako. Pusing ka lihat ko. Sampai kapan kamu mau gantungin Bilal? Kalau kamu memang sudah tidak cinta, lepaskan dia.